Aden a isa a timpu, pedtawagen ni ina nin si Juraij. Ya natabu pedsambayang sekanin. Pedsambayang, na di sekanin pakasumpat ka pedsambayang. Na tamasa ya nanggula. Na, guna su di den menda si ina nin tumawag. Na tig i ina pedsambayang aku, tu ba i nakasumpat. Na da bun ka da paalitiya, pedsugun ni ina, di palitiya, kagina pedsambayang pan. Tig i bai masa, da ku lu pamedsambayang. Ka pedsambayang aku pan. Guna su maitu, na na tu bun, mawag su lukes. Ikaduwa nin sa wata nin sa kena mapia. Sa tig'in, mai kamambai, pangeni ka sa laki, na pangenin ku tig'in i kamulkan ka nu Allahu Ta'ala, sa ya i mulka nu Allahu Ta'ala di ka matag matay ya tabia pegkayayan ka nu Allahu Ta'ala, sia pan tig'in sa dalepa nia. Endu aku tig'in pangeni-ngenin ku i makayaya ka a mama, kagina di ka malitiya. Woi, mapia pan i entu manem a lukes ka ya nin bun pangenin na makayaya i wata nin. Panun i lukes a nia, ya nin pangenin na kasugat a kilat i wata nin. Pembetu i tiyan a wata nin. Langun taman ka ipedin. Ha? Masu-su i tu, pedtalun tig'in, ya ku pangenin na makayaya. Bali binatalu sia Juraij, wa kana Juraij rajulan abidan. Ya karen a namba a mama, na tidtu-tidtu den a balasimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guna sekanin pembatalua nu Allahu Ta'ala, binatalu den ma sekanin. Sa nailay sa namba i protection nu Allahu Ta'ala salkanin. Na sabap sa bagel a iman nin. Na san ba naamad i tabang nu Allahu Ta'ala. Guna su maitu, na na aden a nia isa a babay a nagingay. Guna magingay i babay a nia, na na ya sinenditan, binayadan su babay. Sa ya senditan na si Juraij, kana abidan. Tidtu den a balasimba kanu Allahu Rabbul Alamin. Na namba i senditan. Taman sa guna pagidsai su babay na tig'in, entain i nakagingay salka? Na tig'in si Abid. Si Abid tig'in nakagingay sa laki. Guna su maitu na namaya, pinatawag si Abid. Maya na nan pa i mama na nagaupis, nabiasa nin di den pagawa sa masgit a. Na ngin a besen, kagyabu buli palangay nin, di ka makatuli na mama a nia. Na da man piasa nia ka sumbalin. Ha? Sumbalin tig u datu. Bali ya nanggula, sabap sa protection u Allahu Ta'ala, bagel a palitiya, inipasad u Allah, innallaha yudafi'u anil ladzina amanu. Dipinsan nin i manga taw a palitiya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin i nanggula, ya nanggula, na tig'in, endaw su wata? Ngintu nambata den i wata a nan a ipedsendit nu sa laki? Tig'in, uway. Nia den sa puyutan saguna i wata nengka a nia, Abid. Namba si Juraij. Nia den tig'in sa puyutan. Bali tig'in, mapakay makambitiala ku i wata? Na tig'in, uway. Na tig'in, pakikineg nu ka idsan ta i wata a nia u entain ngala nin i ama nin, ka nia ba i di ndalebut a wata a nia. Ha? Di ndalebut i wata. Guna pagidsai ni Abid si wata a nan sa duyan, sia sa puyutan, sa ya nin inidsa lun, na tig'in, faqala Abid, "Man abuka?" Entain besen i ama nengka? Tig'in. Faqala, "Ar-ra'il baqar." Kaped a riwayat na ra'il ghanam. Ya ku tig'in ama na patutuganul a tu sa kambing. Kalu ka patutuganul a tu tig'in sa sapi. Dua timan i riwayat. Ra'il ghanam au ra'il baqarah. Dua timan i riwayat. Tig'in, ya ku ama na patutuganul a tu sa kambing. Ha? Na tig'in, nakineg nu? Ha? Guna su natuntayan nu madakel a taw i sabenal-benal a di kabenalan si Abid. Na su manga taw a concern bun salkanin na nalat abenal i ginawa nilan lun. Ha? Makabpun i lat a ginawa nilan sa kani Abid, sabap sa kanu kinapagkayaya nu taw salkanin, ugaid na pinabawi nu Allahu Ta'ala. San tu a suala na wata, na langun a manga taw a naulig na nakakineg. Nakakineg. Sabap sa kiyug u Allahu Rabbul Alamin. Ha? Kiyug u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipapagilay nin i pakagaga sekanin pebprotect sa kanu manga taw a aden palitiya nin kanu Allahu Rabbul Alamin.